Ani gaba. Jini nagarao forest ha, bedi skala jing Suremni nagarao, mlarao pha bangdu hi, bani hangke jingrao, hangke rao, khaorao, phairao, ma phung mani. Ani gaba si khamya ba, ibu jakha, mala hoja, jini Suremni mala hoja, baga nulaini. Odehe, ibu khebo siya moba, siya ha, mai raba dongkha na giri, na jini first time rajen ma, bukhe ning, ning khabo di baodu, ning asa na saya bukhe. Ang mai raba. Ning war samne sire. Mai raba giri. Ira nai da kabo si. Sling khala ring nang, asa jadu. Mane, raba lama ha, hare ringya mana, khali raba ha jari ya, ora phi jong ma, bisa kan nandu. Ode maiding dang khaya ma, ode khabala asa janang, khali kraya han sa, ode, bisa janang. Ode khrebo ready jakha sob de. Mai ramano, ode ejini kisi khamur jamai do. Ode ejini mandu abo dong kisi. Ode mala pharai ningla mai raba ring na ringya? Ang ringya. Skang ha hadu bala khutji, ode hayao bala sung. Phir ulini mai ramane ulini sungge. Ibu sungge jani jinde ulini. Khatra amma. Mala hoja hamsi khan de. Mala pharai khide. Bede mala pharai hamsi thide. Mala pharai ningla bede he? Ning asa na saya mai raba dongkha na de na? Mai raba dukhana de sa. First ang rada nisi phunu da rada nang. Mai yaophar khaphar nang aro. Ore yaophar khaban thar khala dera ma ajai mai dera ma. Dera ma da ere khala hi. De buni yohana ibi yaosi ma khe. Era de khlai hi ko. Ede jakha, ode bukhe diya ma jakha. E lai bidin na. Ola haba sungmane khrebo, khaorao bo phaikha, mlarao bo phaidu, nagarao bo ready jakha. Haba sungma haro de. Mala pharai bani, mai raba ring bilai jadu, malai mai raba ha, haba gijir khami dong yan daphi. Ojang de hangke jero radu, odehe, eraha naga pharai bo radu. Bode. Rathok bi, mai rathok rumat bi. Ramat khrebo phailap su. Phailap su na. Hap long phai mai rano ko. Mai ring du. Mai ding dana modo. Mai ding uli khe. Ramai ji. O, thira sma. Hamdu, hamdu, uli sabo. Mai ding dana khlai. Aring kho gong. Ha, rabai me jong khorai kho. O, Gajai boni mai khe misa bisar kha. Gajai boni mai khe misa bisar kha. Ning mai rala bisar udu ningla. Ui, ui mamai. Mala pharai yaophai kho. Raba ring bi. Ijang dila mala rao nagarao hangke jero radu. Ore dua hangke rao khe bun sini phunang. Hangke rao la mai raba ring na ringya. Mai raba ring na se bilaba na mai raba ring na se bilaba. Nai nang dua. Pas nung se mai raba ring na bilaba se. Ningla bede jadu, ringna ringya? Ring belai ringya lai, rabon girikho. Jinsi first na? Jinsi first. Ringja nang mana ningbo? Ring gudo go. Wan da nang just bidi mai nang ya da. Ibu ga hingga ibla mai raba ringya na nang. Ring bade ring dubu. Khali cha mili si mili bang ba answer sire. Anna sira ba ning ma tisna nang khusan sire. Bulao le ning bede he. Bede be nagarao ban. Gajai boni phai hadu ba haja ba odehe mai raba bo haja du. Skala hadu bala haja ba bere giri musu mai raba la haja du skala. Gajai boni khupal hami thaoma. Mede skala yaophri maya ma. Ode raira bora phaiya ma. Obani Gajai bolo. Odehe dode le ning. Kisa yaore sai ma. Bede skala haba basa buduk long rung skala. Leng jam long adu. Mai raba yao leng long adu. Yao sira prince prince adu bani. Kisa kharo rung sa khaya ma. Odehe ili ba hala bede khai du khaya. Bukhe bu phunang. Chon gabang karo gabang sbai ne yaophri jat jat dong de. Parang si khathai ya bala ya ba bu dong. Ile ba bu dong. La le ning. Jini dang phai rao ne. Hamlai jirma ham jirma ne. Era khoklu do rai dong. Ola lenggo lai le ning duha de. Buri thaisi dami khna re abo nang. Dami ba laokha se laoba de ba thuwa se bo. Laokha dugron na dugron hakho ba la rin dukho bani dam na nang duha. Duha la lining. Lenggo lai dang lining duha haba song min mon phaiba. Sarba bula bidi baodu. Laga, kuma nang ya ha. Sukulan sende. Duha la hanjar sinla lining haba bakin sukha. Odebani duha lining maham jibuma. Odehe jini mailing ha gabang video sikuba naba jayaba. Video sikuba sining. Ijine lining mai dingkhe ka, kasa tharang ladu maba jadu. Odebani gabang uli siku mayaba. Odebani duha ang nisi phunu banang lining. Maham jilaiba lining. Sibung bili jon phaidu phaiya. Maham jilaiba phunu nang. Mane skala haba la uli phunu phiya. Parabe la mai gusong parabe mai thuyaba. Odebani sibung khe ni bayaba. Obani hamya damai, ang baidu sila phunuma khusi thainang. Ode khe bo maham jibani ready. Ode maham jibani jubilee phama situ. Jini hamai la khoklu munglai jang boron hai. Ode ijinde bo mai khamera bo. Ode test khlaima. Ham jiba nung juki bori thawa se, obori dot juki first time nung. Juda bori thawa thoya. Test first time ya test time ya. Jebo ju thawa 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 ha. Jema ham jiba na ju lingma. Khrip jaji. Khrip jaji. Ekbar ningla, ningla. Ang bo. Khrip jaji na. Ningla. Only ningku. Ju ling dama. Ojane bo mandu bisa khamera dong, paisa khamera dong. Hoi jindala mandar khamera dong. Jinda gor khamera dong. Gajai bun dama dasile ju maling dong mukong mai jide ko khere bo khajala, khere bo ko ju ling dong mukong jide khaja si damai khere bo lin dang ma, lin khaja ma meni ma lin jima ling ma. Juba dasile. Hamai thong thoya. Thokha, thep thakha. Duan haba suya mai rama khaja langla. Udah ada thong thoya, hamlai bija. Thokha. Mana? Juba hamda. Juba hamkha. Hamlai bo thokha. Nagar bo mai raba raula du. Mai ni sa hai raba. Nisa juli mana maham jiba? Adu mo jinda. Nisa juli mana maham jiba? Kau dah jinda ekbar aning. Yaudah, seram dang ya, roda rong sini mai sini mai jing dang ya, roda mai. Malah aku ya, tam khamera sabo la. Jila yang si berang saya nang. De, hamai bija ha. Kalau ada na, ebo berang jin dong jiba. Na, ebo berang. Bede ada na? Kalau ada na. Hamai thaojon thaojo ya ne? Ha? Hamai thaojon thaojo ya? Thaojo na. Bede sili, sili se bede. Bede ade hamai lab jadu do. Ang era bisa khamera dong mal dong sabo ora thaya ha bede sabo la jaga khasbani. Ora hapsing ya ha. Sa hao jala jing jalai rao, tai rao jilai kha. Ode ili ning duha sungya rao khuya rao jidu. Ili buski dolin sa bonang busla. Jilin khusi haba khe busla bidi jadu. Phasa gorla jada nang sine Gajaibao khe. Gajaibao bo duha dini mai raba haba ha ode buki kroni ning sila photo sa de ning bidi jadu ni khabisinga. Ang bona la bidi jadu dong da hamjao lakha dago. Ang la juse jaya jang mo khinba. Balaiya bani, jar suliya bani khlaida. Malai khe sraoya kha, raji khe sraoya kha, thikhabo burun masi, mamang rinang. Sithada burun jila masi, ulin taini khamu. Dole thikla, samlaibo ulin hamla kha, bangla khamu. Dungba siphai lakhabo jakhamu, baophin lakha, jubo bangkha. Samlaibo bangkha bani. Hagalai balai se jalangkha. Odebani dungba si phaithar lakhabo jakha bangma ang se skang ju jaya thibo boda trip khala thithariya kha. Ode jaya thikhabo khraorao ulin nangma nangma ulin thilai dada phailaikha. Dini bo ulin jon bangkha. Na 70 lai da janai kha thibo 70 80 lai jana jama nangre. Ang bo ulin emjing khusi jalakha haji hanang thibo haji bo haya. Sain bo raoya. Dungbo dungjolai dangyarao bo, ngai de ulin hamjaolai kha. Ulin ang de, emjing khusi jalakha, nin dabai dabai bo, ansarao ulin, balai kha de, didao ya kho, hangsu khe dang thing kho, baola dumu. Ulin dang bo danglai, phunang ma. Balai bo balai nang thibo, baodu dualai thikha de, ansarao khajalai kha de, hangsu khe dang phunang. Dualai thila, jing jiba lingba le, sila jiba lingba la. Dua thibla phiri na hamdao lai, je jang iliyabla. Danang susibo, hamdao, hamdao, thangthao thao. Ode jiba lingba ni sawla, uli jajao lakha. Nang balai khla nagarao bo ulining danglai. Dabai, dabai bo ulining hang, didao darbo danglai, nisi balai ma sakla, hangsu bo danglai. Khajalai. Dini khusi la, hemsin hamkha. Gajaibao ni hisab jangla. Hamsining Gajaibao salaibani sabala. De nisi Gajaibao jaro bong thangsing. Ode nagamla bo aro dang phusing kho. Ang khusi sindo. Ani sabai. Bede bede nula. Ini sabala bo ni simda, jengda hamjaokha dago. Haji bo haya, sain bo raoya, dangthao si jakha, isthao si jakha, hamle bo thaokha, mole thaokha, jubo thaokha, samai bo smaikha. Ar dini hale, dini hale ni, ini dangphalangbo le dua dangphalai ni. Danang dan mo dangphalang theng, maithai gini phaigo hangso dang theng kho ode baoladu. Ang sen de. Duha uli ning aju kisa bana, aju la bede bede jaokha, jini khusi haba khela. Jula bede chima da. Jini Bagha Dima raji hala uli ning masi Surem baini gunang dangba. Hadu ba mra nagamala bo baigulaiba. Ar uri jang go jini haduya bagi uli ning mai ralaiba. Jini Dimasa ni dara, jini Dimasa ni disa, bogi go dara dosu simoto do phaidu. Du mai singabo mai di bere baidada, Dimasa ni dara, sibere bsai ni khala uli ni sain gajao, bsai maima, jing maiba le ning, bor gufu maima. Jini Dimasa ni dara la, go ili, na bo dara la, Gajaibao, uli ning dangphalangba phunuba, rajing kharao rao bo, go, siri phalangba, hangga jole rao bo ulini yasin do gari grik ba, nagamala bo ulini dangphalangba. Dambari ya bo slingba, dubari ya bo slingba. Mana hadu bala, hai, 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 nung dada. Nagamala bsing khayaba, sobo jang bab, si sansirang ba sirang mai bejing. Uli jang jing khaja si rajang, asi ru si jing dang ma mai ja. Dua ula. Habri, habri, habri jaba. Niya sariya susi galai bokho, jabo kho. Dini phorong hala. Nukhanai bajang mau si sansirang basing. Jing mojang sisi, bsai mai laha. Uri jang, daning bo, elini hami thasing ang lauli baolaba. Ani bsarao, ani bsarao. Khopal hambi, gejebo, an biji, gejebo, gejebo, bubu, khok hambi. De dola mosa lin dol hambu julai kha, dola khali bo kham kha, ore dola de khaima. Om dola nangba sila go, phorong phong phaiban, mang dang hin dang dola go, blai lai kha, ji lai kha, ling lai kha, dumo jing sormo ro toira, nung ba, sen dode thangma mai rama, dode mai rama badel lima. Yam phang phang bai, song langma dode, sode langma mai kha. Hakora ma hakora tha. Chok giben krep, jat jam dar kham, boiler mang se, sem gara bung kha, jing hin jing sormo ro jaba, sabla. Ore dola uli ning, mel la phai mana phaya. Mela khani khoda na phaya. Sa hem degre phaya ne. Phaya. Om, Gajaibao de ode thiba. Jing sungya rok sira. Mane Iran sa, Iran ni sira era, era phaima so, era phaima khoda saba. Era de phaido ya ha. Phaya ha. Om. Jamkha lisne. Jamkha lisne. Ulisa ang sa mong sa se khoya de. Duha lauli ning makhan jibai lai dang hi, duha re kharao ansa nagamala hangga ji, hangga jamsi. Dang duha ri haba sung ma. Ko bukhan si duha lai du. Ore ejenu gi jisung du, haba thagin jaba, phla gi jisung. Ore ejenu gi jisung. Ore oro gi jisung. Ore duha de ang nisine gibin phunu ma ore ning. Drone shoot lama. Bo drone shoot bo, phangka kanang ya, beri mai ba ya. Ewa tho ang, asawa phone khebri dang hi, nisine phunu nang. Mai raba, apa? Ada mai raba, ada raba, raba ada. Raya, menang paling ke bodoh sih, paling aku pun. Ini mai raya, malau pas. Ai, betul, pelam gitu. Lam jaya na. Ibu mah ya, free lam giri. So dum hinga na. Hara khaba khaya, phun la khaba. Duha de ule ning, makhan jilai haba sunghi, haba suhi, duha ule ning lengphai kha, ule ning duha de lengphai bani, yohana duha de ule ning, haba sunghi ma jam kha. Ule he, that's my duna. Mai raba la uli video stama se grong no sama maya, video skala mai ra than gidila mai biding bang mani, ule khe khimar ke isa khlai bani, mai gas thar du bani, jini sabde. Last basira ma don baji don time jakha, char baji kha, ode bani char baji bani gabang raya kha, prisi prikin rama, ode thalama hamlaya ha. Jaimi dan sabi bukha bang phaila, ebo bran nulai gidi jai phaidu, ode bani to sa prisi phin rama ode samai lama kha. Harbar gar nero ladon sui de mose gari dum le bani hemi phero boro bani uli sabde. Skala do ling cha ra bonam ore buni ya na uli ning. Uli thangba ni se uli ning. Kor lai phin na. Ang haring phanang haba sung do. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Thela jini video lo ilis ni ibola haba khela ang mai ra mai ra hiya bana ang li thang na video sku maya ha. Ode bani jini video khe nisi hamjao du skala nisi like khlai ri ha, ode comment khlai ri ha, ode subscribe khlai ri ha. Ode jini video hem just interesting uli jana ya ha, ode skala mai ling ala kuis kuis thang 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 sku maya ode bani uli ning, uli ning dalai phalangma, ode ar duha bo jing kchai mano, dang phai di khosala, uli ning video samlangno, ode bani, jini video kono samha, uli kono phinang, uli ning gibin video. Tode nula thangma nama ka, uli ning kre pore di. Nama muka. Oh, nama muka.